Toi añárar fuain, zar fuain ze tará ektebar dibálla buli, tará toiyar ói giyói, itará hoózat de, tuáñra emtehánor lá fondilla dor, emtehánor dor fondilla. Emtehánor dor, hodúne raitta gúm zai no faro, raitta yad goró de. Bicibbar, cúkkurbar, ine cónibar, ine ma honikka berate no za. Fonná yad gorá faro, ektebar ma nole fel zaibo tolla. Endilla gorí daf goró, emtehán yad goró, hoçé gúm, hoçé hána, hoçé faní. Endilla gorí emtehán kiyólla yad goró de, fel zai beratikka, fel zai loi, bosór gúna bosór zaibói, amottu aiddo, amottu fonná fora, amottu kalasi gúm motto fora foribo, ar fuañti zin asé na ar fora zaibogói, naki no? Sinta. Tará hoózat din duniyar hodún emtehán. Tui zodi fel giyós de óile, amottu emtehán dibar lage thaim di tará. Ibar mazé fel giyós de óile, aiddo bosór amottu fori, amottu emtehán diba dibi. Lekin emtehán iyanottu, ó forenna fua, iyan ekkán bát fonné, Allaye duniyar iyan, duniyar emtehán iyanottu, ahérator emtehán ore tore yad gorá dibou. Ahérator uggwá emtehán asé. Duniya iyan madrasa, duniya iyan madrasa. Ella mesal dóro tuáñra. Allaye añára duniya iyanor mazé madrasa gorí foóñsai diyé dóro. Te añára ere ze kessú gorí, in óilde ki madrasar mazé añára cíka ham gorá in gorí diya. Inor uggwá emtehán asé. Iba hoçé? Yomul kiyama. Allaye zedin koborottu tulibo kiyamotor din. Hácoror moidanor mazé zedin niki bel matár uore asé goi 1 mail. Ere madrasar mazé to mukayif táke. Air condition táke, thándar mazé, ere nai. Baade ere noile 1 gonthá, noile adá gonthá emtehán loibo de, noile 2 gonthá, beci to. Ere 50,000 bosóror lamba gorom din. Iyóttor mazé emtehán Allaye gontu loibo de, hoor nai, gaar mazé bazi nai, matár mazé tikka nai, zuta nai, emtehán mazé. Tor fuañti honó uggwá cíka dibálla, sur goríballa, ere to fuañti sur gorí fare. Dúka di fare. Hodúne ustade kessú tiañ foicá dile, fantan dile, kessú tiañ foicá dile hodúne naáci gorí de. Ere ine no faiba. Naáci gorí dibálla honikka tuñí no faiba. Fan hábaibolla ustad no faiba. Zari goríbolla kolom no faiba, kagos no faiba. Endilla ekkán din. Allaye endilla ekkán dinor mazé emtehán goríbo de. Allahu musta'an. Ei din bole Allaye hoó de, يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Ei din bole báiyottú bái zaiboi, maáttú fua zaiboi, bafottú fua zaiboi, fuattú maa zaiboi, baf zaiboi, beçittú beça zaiboi, beçattú beçi zaiboi, honikka honikka no sine, ma hadi hadi. Aijjó zodi mottú foijjé de óile, ó baf, ó bái, ó zi, more ek gurucor foicá suwab di. Beci no, ek gurucor suwab. Ek tonna ekkán suwab de mottú no kullar di. Ehón hoile mottú no silam dali ken hobo. Tumar baf ne ken mukh hoinaro. Ehón hotá iba nai. يا نفسي يا نفسي. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Zar te, zar zar sinta te te. Ze zar suwab te baraibolla saibo de, zar guná te hom gorí saibo de, ar zunubí no dibo. Illa kan din, iyan ammára Allah, Allah nobi hoó de, emtehán ki hoiba no bái? Emtehán goríbo de sairgán suwal, beci no, sairgán suwal. Bosir, ekkán suwal de, لا تزول قدما عبد يوم القيامة عن أربع، حتى يسأل عن أربع. Hoó de sairgán suwal gorí de Allah emtehán mani. Ek hái mari no faribi tui. Suwalor juwab di zaibi. عن عمره فيما أفناه, tor umor hoçé haraiyós. 50-60 bosóror modde Allah in hoçé felaiyós. وعن شبابه فيما أبلاه, hoicca zomana ekkán faiyós. Hoicca ottór mazé, ei gaar mazé bolot accíl, kuwot accíl, masha Allah, gaar fúri bála accíl. Ei hoicca zomana iyan hoçé háittós. Allahr ibadotor ne, naki gunar mazé, naki burair mazé, naki balair mazé, naki fonnar mazé, naki awarar mazé. وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Toré Allaye mal diyé dé, mal hontú hamaiyós, hontú diká loi, halal né haram loi, náki haram ottú náki halal ottú. وفيما أنفقه, horé horsa goijjós. Halal ot náki haram ot. وعن علمه ماذا عمل به. 4 lombor ot toré Allaye dé elóm cíkaiyé. Zettóna cíkkos, zettóna elóm. Toré Allaye digiri diyé, toré ki daktor banaiyé, toré ki alem banaiyé, toré ki cék banaiyé, toré ki imam banaiyé, toré ki háfez banaiyé, toré ki ustad banaiyé, toré ki injiniyar banaiyé, toré illa banaiyé, ulla banaiyé, toré mastor banaiyé. Toré Allaye zettóna elóm diyé dé, elóm loi ki goijjós? Elóm loi ki goijjós? E sairgán sualor juab diya foribo. Bas, batta sual. Sualor juab di faijjós dé sóiyi gorí, Allaye hoó dé, فأما من أوتي كتابه بيمينه. Tar dhen ot mazé certificate asé. Certificate ot hone hon? Najih, zindigi bosór wala. Bosór, فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. Ítara abas diyé dé, hoibo dé, Alhamdulillah, oi, aiyó, sóo, mor kitab sóo. Kiyólla? Allaye ki hoó dé ki dé? Kiyólla hoó dé? فهو في جنة عالية, ítara jonnotor mazé foóñsiyé dé. Tar thíkana jonnotor mazé, kore fai, kore fas. Oi, zindigi bosór wala. Emottor mazé uçí giyói. Ab zene ki fail giyói ektibarer mazé, emtihánor mazé fail giyói, íte dé ar dubara no faibo. Te ki goribo? وأما من أوتي كتابه بشماله, baáñttu. Allaye tar certificate dibo, er fail. Guná beci, suab hom. Íte guzoribo dé, فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه. Kitab fán no dito. Ar uggwá ayat ot hoó dé, فسوف يدعو ثبورا, dóñr dóñr guzoribo. Kuwal sai baijjaibo, mat sai baijjaibo, hone baijjaibo. Kiyólla? ويصلى سعيرا, jahannamot zaibo. Jahannamot. Añárattú yá Allah imtihán diyum, mui onno hondé ibá nai. Tolla fuain, tuáñra waz dóilla, jonnotor dorajat ot no foóñsibolla, jahannamor garór mazé no foribolla, ei kiyamotor ektibar yián tuáñra kiyal goró. Kiyal goró imtihán dó, goccá no goijjó, zali no goijjó, dúkabaz no goijjó. Hodún zali gorí imtihán di. Zali gorí, dúka gorí imtihán di, bosór thiañ fonná no goré, dúkabazi gorí imtihán di, certificate gán faiyé. Certificate gán faiyaré, baade daktor boinné, noóle injiniyar boinné, noóle moulovi boinné, kessú boinné, ítara maincóre nuksan goré, híyanot. Híyana. Te ínor laikká no, te cahada faiyé dé, certificate faiyé dé, ínor laikká no, yián zali. Báfi sailé, dúka. Hétolla taddúr maincé, taddúr daktore bout manúic mari féla. Taddúr daktoror zoriya hodún manúic mori zaibo daktore mari. Naki no? Certificate sar, folana dóñr kolesot fara dekíle kintu zali gorí cahada nerai de. Fonná no bole cúndor gorí, thóthó mari ene hone uttá, thiañ foicá hábai ene, certificate nerai félai. Naki no? Fonná zaraiyé, zaraiyé, maáf thiañ de. Maáf táite fonná zaraiyé, thóthó gora fakkar. Kintu hono to zali mali gorí, dúka tuka gorí, suttur gorí na aji giyói. Baade moulovi boni giyói, naki no? Maáf baf ekkán beci bekkún dóñr moulovi uggwá aiccé. Hoó de waz goró, hoó de moulovi hána goró, sóhor goró, bekkún waz goró sai. Moulovi waz gorí bolle waz to gorí na sai. Kiyólla waz gorí de? Waz gorí zainé né, te waz cíkké né, waz cíkar dóttor moto eçé házir accíl né. Te de duñre duñre táito, sur gorát táito, fonná mari. Naki no? Baade ítare honó ekká mosala bosol loile ekkán gorí ki hoó, kitab sá óibo. Te 12 bosór, 14 bosór kitab sái de, ki sái de. Tore Bukhari Shorif fórailam, Muslim Shorif fórailam, Abu Dawud, Tirmizi fórailam, tore ula gora yare, dora yare, kone lailam, akhirot kitab sá óile, tule yare, tule yare, bada tore bada sodor asbab diye kudilla, iti yare kitab sale, kitab ma masala to ebar. Naki no? Etalla khiyana, khiyana abadan ói no fare. Khiyana, fonnáre cúndor gorí fora foribo. Daf gorí foro, ijtihad goró, fonnáre diyanor sáte foro. Madrasar maze fora de kitabottú beci gorí foro. Ar baáttú foro. Madrasar maze kitab fora de bole sabi, elomor sabi bole. Elomor házanor sabi bole añára céh ókkole hoó de. Hoó tuáñra hoó de añára elomor hoó de házanatul makhzanor hoó de añára sabi kúli di de hoó de, bana doraza kúli di de hoó de. Tuáñra kitab fora de tuáñra alem boni faribá de no hoó de. Tuáñra in ettózon elom loi kessú gorí no faribá. Hoó de tuáñra añára rasta kúli didde. Elomor dorza dahái didde hoó de. Iín fori fare tuáñra fonná foijjó óile háñte kitab fori fare. Tuáñra lain cíki félaiya, ya sonduk kúli faijjó, házana ottóiyo, ya háñte kitab ókkol foró, ar daf goró, beci mutala goró, tuáñra elom keénne ottóiyo. Elomor hoó de moza yían ottóiyo. Elom ki doriya yían ottóiyo. Toi en óile elom foródde fuain, tuáñra elomoré daf gorí foró. Arekkán nosiyót diyé de honnán, tarare fonná bekkúne foré, emtihán bekkúne diyé. Hodúne Allaré siné de emtihán ottór mazé. Etó diba nuáz nái, duwá nái, fonná forar. Keén fonná, endilla hoói no fare. Allaré no siné. Emtihán aile mottor mosjid loi fori táke, kitab loi fori táke, nuáz forat táke, tahajjud, foroz nuáz, foroz, fozor nuáz. Maincé dekíle manúic ibá ki toba gorí, gom ói giyé nái. Emtihánor mazé duwa tuwa gorí, nuáz forí, Allaye naázi gorí dile, ar mottor zodi zagói, Allar loi mockari asé né? Allattú maigós, toré Allaye diyé, Allar ibadot goijjós, toré Allah, Allah ki tani loi giyé, toré naázi gorí, saite gorí, toré fel gorí diyé, tui ar mottor kengóri biswas goríbi? Kengóri Allah zolbe? Cúkuriya no gorá forer, emtihán fac gorí diyé, ar mottor, yá ki nacúkuri. Elom loi ar ze niki amol no goré, ítar mesal ki hoiba na? Allaye hoódde, واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. Allaye hoódde ze niki fonná foriyaré, fonná loi amol no goré, fonná loi aró hóraf ói giyói, fonná fori aró borbad giyói, fonná fori nuáz no forer, Kuran no forer, fonná fori bura ói giyói, fonná fori aró zon hóraf ói giyói, naki no, fonná fori aró zon gumra ói giyói, amol nái, Allaye hoódde, ítara saitam buli, añí aró or mikku foóñsai ditam, darajat usol foóñsai ditam. Te zodi kucíc goittó buli, usol foóñsibálla, amol gorí ane. Wala ki tará te ín mikká félai diyé, duniyalla buli, kessú sadalla buli, cahawatalla buli, te ikká fori giyé goi, hotá añí tará félai diyé, Allaye hoódde. Te ítar mesal hondilla, kuñuror mesal. Kuñur noni tui zeto faní hába, hába goi, ó to zil nerat táke de. Naki no? Zil nerat táke de. Goromor modde faní hábaile zil nerat táke. No hábaile zil nerat táke. Hábaile ekku diba, no hábaile ekku diba. To kuñur keén goré? Hoó de kuñurottu buli heros táke no bade. Kuñure heros táke no bade. Bec heros. Hétolla zetará elom fori amol no goré, elom fori duniya kessú fori giyói, elom fori hóraf fori giyói, ítara beci hóraf ói zagói. Kiyólla ítara to heros beci ói zagói de. Ítara óttu bára heros ói zagói. Awam manúic elom nai de aró bout gom táke ítara to. Íte loi kul no far, zam mari kul no far, hás mari kul no far. Duniyar mari, foisar mari, cahawator mari. Allaye ítara kuñuror mesal diyé. الله المستعان. Te iín hoddúr fitan. Te ítara ar hoddúr fuaindóre hondilla, emtihánor ottór mazé, hóraf fuaindór mazé sai biriba. Hodún fuainde emtihán daf gorí yad goille, ar hodúne emtihán de de ínore cóitani gorí, ducmoni gorí. Íte kiyólla lamba lamba íte daf gorí, ducmoni gorí, cóitan asé. Fúañti fúañti, mukhadderat, gaza, iín tin emtihánor ottór mazé fuaindóre biriba, iín hábai hálak gorí félai. Fonná iín háile hoó de, demak thík hoó de, yáto hoi, walla bout fuain borbad ói giyé, walla bout fuain borbad ói giyé. Tolla huciyar, fuainde, afandi, illa hóraf, illa fúañti no biron, illa fúañti emtihán yían no goron, tará fúañti berati no lon. Hodún fuaindilla gari de, emtihán diyaré aiyé beraiye hoi, gari loi zai, gari fakka há de, gari tofet hodi no, fakka de, gari de nac, tará de kurac. الله المستعان. نسأل الله السلامة والحماية. الله عز وجل añára hedayat douk. Añára bondura Allah alam, tawfik douk.